ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓶꓽ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓰ ꓡꓯ꓿ ꓟꓳ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓵˍ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓳꓸ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓘꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓴꓽ ꓡꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓬꓲ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓶꓻ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓲ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓕꓲ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓕꓳ 4 ꓕꓱ 7 ꓞꓲ 8 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓽ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓢꓲꓽ ꓬꓰ 8 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓴ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓑꓲꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥꓯ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥꓪ ꓡꓳ꓿ ꓥꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓶ ꓚꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓸ ꓞꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓥꓳ꓿ ꓥꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓥꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓥꓯ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓕꓳ 10 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ 10 ꓕꓱ ꓟ 7 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 11 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓯ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓲ-ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓬꓲ-ꓢꓲ-ꓡꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓠꓲꓽ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱˍ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓲꓽ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓥ ꓥꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓥꓯ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱˍ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓦꓶ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓗꓪ ꓠꓲꓽ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓲꓽ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓬꓲ-ꓢꓲ-ꓡꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓥꓯ 23000 ꓣꓳ ꓫꓱˍ ꓟ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ 23000 ꓣꓳ ꓫꓱˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓱˍ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓚꓵꓸ ꓗꓪ ꓖꓴ ꓡꓰˍ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓯ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓯ꓿ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓵ ꓕꓳ 20 5 ꓕꓱ 1 ꓞꓲ ꓔꓯ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ 9 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓥꓯ 25 ꓕꓱ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓓꓻ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓥꓯ ꓠꓲꓽ ꓤ ꓢꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱˍ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓢꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓥꓯ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥꓯ 24000 ꓣꓳ ꓫꓱˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓓꓻ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓥꓯ꓿ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓑꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡꓯ ꓥꓯ꓿ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓝꓲꓸ ꓠꓽ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓝꓲꓸ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓯ꓿ ꓚꓬ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓤꓹ ꓠꓬ ꓟ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓱꓽ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓵ ꓕꓳ 21 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥꓯ 5 ꓞꓲ 6 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓯ꓿ 5 ꓞꓲ ꓐꓰ 6 ꓞꓲ 21 ꓕꓱ 5 ꓞꓲ 6 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪꓸ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓝꓲˍ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓓꓳˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓜꓳ꓾ ꓬꓰ ꓙꓬˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓜꓳ꓾ ꓜꓽ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓜꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓓꓳꓽ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓳꓸ ꓢꓰꓽ ꓗꓷˍ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪ ꓓꓽ ꓐꓴ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟ ꓱꓽ ꓠꓱ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱꓳ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓱꓽ ꓠꓯꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓜꓴ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓥꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓜꓴ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓟꓳ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓞꓳ ꓢꓲꓽ ꓬꓲꓼ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓠꓲꓽ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓱꓽ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓱꓽ ꓠꓱˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓫꓵꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓡꓲ ꓞꓹ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥꓯ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓟ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓕꓲ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓕꓳ 4 ꓕꓱ ꓟ 8 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓡꓯ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓑꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓥꓪ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓥꓯ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓯ꓿ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓯ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓥꓯ꓿ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓥꓳ ꓥꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓑꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪ ꓤ ꓐꓴ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓓꓰ ꓡꓯ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓐ ꓡ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓓꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓑꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓬꓲꓻ ꓖꓶ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓯ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓦ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓕꓲ ꓦ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓵ ꓡꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓦꓵꓻ ꓔ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓕꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓯ꓿ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓦꓵ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓥꓯ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓦꓵ ꓔ ꓟ ꓦꓵ ꓔ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓣꓱ ꓛꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓮ ꓟ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓗꓷ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪ ꓤ ꓐꓴ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓪ ꓥꓯ꓿ ꓟꓳꓻ ꓓ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓥꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓯ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓐ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓯ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓕꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓥꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓥ ꓥꓯ 13 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥꓯ 13 ꓕꓱ ꓗꓪ 13 ꓕꓱ 1 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓝꓴꓸ ꓠꓬꓲ 3 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓥꓯ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓙꓰ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓑꓬ ꓑꓬ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓚꓬꓸ ꓠꓬ 2 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓪ ꓚꓬꓴ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥꓯ ꓜꓽ ꓜꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓥꓳ ꓥꓯ꓿ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓜꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓚꓵ ꓫꓵ ꓠꓬ 3 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓥꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪ ꓞꓳ ꓢ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓞꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓞꓳ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓳ 13 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓝꓲ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓠꓬ ꓥꓯ꓿ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓙꓰ ꓢꓸ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓪ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓢꓸ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟ ꓖꓴ ꓜꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓢꓸ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓢꓸ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓥꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓞ ꓔꓳꓸ ꓙ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓞ ꓔꓳꓸ ꓙ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓟ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓱꓹ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓙꓰ ꓢꓸ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓥꓯ꓿ ꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ꓿ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯꓹ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓥꓯ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓳ 13 ꓕꓱ 13 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓯ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ꓿ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓑꓲꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓥꓯ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓥꓯ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓾ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓬꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓲꓽ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓲ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓲ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥꓯ꓿ ꓚꓲ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓱꓽ ꓠꓱˍ ꓟ ꓥꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓚꓬꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓞꓲꓹ ꓥꓯ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓶ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓞꓲꓹ ꓥꓯ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓧꓹ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓥꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓞꓹ ꓥꓳ ꓥꓯ꓿ ꓥꓪ ꓙꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓚ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓻ ꓥꓳ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿